Salgro salaram a·dok Indiani organic skotong ong·gen ine anga mijani aganenga. Aro anga mingsako agandapna sika. Mija mangmang anga agriculture scientist aro agricultural economist-rangko grongaha, aro uamang angna mingsa gisiko nangataniko aganaha. Uamang angna indake aganaha. Salgro salaram a·dokni game cha·giparang kejurko ba palmolein-ko ge·ode game cha·giparang bang·bea laprangko man·a. Da·alo kejur toko Indiao palna gita namgipa cholrang gnang. Salgro salaramo game ge·e cha·giparang organic farming-ko dake kejurkoba ge·genchimode Indiana bang·bea dakchakaniko on·gilpana man·gen. An·ching an·chingni economy-ko maikai tangdoatna man·gen. Anga pilak state sorkarirangko Palmolein Mission ba kejurko state tangtango ge·aniko launch ka·china didiatna namnika. Game ge·e cha·giparangko iani bidingo skianiko on·e, uamangko didina aro mitingrangko ong·ate ia miksonganiko chu·sokatna uamangko dakchakna.